Ye tlajkatsin namejwantsitsin tlen axkan nanikan anwalmuikakej, tekiwajkej, temachtijkej iwan nopipilikniwan. Notoka Itzel Montserrat Amador Gutiérrez, nimomachtia ipan omipan xiwitl tlen kajki itech tepetl tlen motokayotia Tepaxapa, Soledad Atzompa, Veracruz. Axkan nikneki namechonmolwilis se kualtsin tlajtlapowal tlen motokayotia Tlasomantli iwan Tepaxintsin. Se ojtli seki tlakamej inwan insiwawan okimokuitlawitoj tlalajsian, ijkuak oajsitoj ompa omokajkej. Miek tonal opanok iwan se namiktli okipixkej se inmichpoka, okitokayotijkej Tlasomantli. Melajka okitlasojtlayaj. Opej se tonal kineki kimatis tlen onkaj itech kuajtlan. Oyaj opaxialoto. Ijkuak nejnentij, okitak se tepaxintsin. San okipanawij, oyaj okachi tlayekapan. Okinmitak ome tekuanimej, se tenextik iwan se kuikuil. Inmonextin san okitoyaj. Tekuani tenextik okijtoj: ¿Kan tiaj, Tlasomantli? Tlasomantli okijtoj: Noso, noso, yej amo san nikan nipanowaya, ya yej niaj. San okipanawij, oyaj oajsito kan okatka tepaxintsin. Otlajtlachixki, okilwi: ¿Tleka timomajtia? Tlasomantli okijtoj: Seki tekuanimej onechkuaskiayaj. Tepaxintsin okilwi: Amo ximomajti, nin amo ximoxixiko. Nej nochtin nikinpalewia, inon nechilwiaj ma nikinpalewi, iwan nochtin konixitaj tlen nechtlajtlaniliaj. ¿Tlen tikneki? Tlasomantli okijtoj: San nikneki xikintojtoka nekatej tekuanimej, amo ma nechkuakan. Tepaxintsin okijtoj: Tla yon tikneki, noso xipano nokalijtik, techtlapowikan miek kualtsin tlamantli tlajtol, iwan se tlakuikal tikontlakuikas, kampa ijkon welitis tikonixitas motlajtlanilis. Tlasomantli ika miek momajtilistli opanok ichan tepaxintsin, omotlalij tlalpan, iwan ika kualtsin tlajtolmej okijtoj: Tepaxintsin, nimitsonmolwilia, xikintojtoka nekatej tekuanimej, amo ma nechkuakan. No nikneki xikonmokakiti inin se kualtsin tlakuikal. Tekuani, tekuani, kampa tinemi, mopampa, mopampa nichokatinemi. Ixkiski, ixkiski, yolkatsintli, ximoika wejka, ayakmo neki nintokisneki keman. Tepaxintsin melajka omokuachichilij, noso kipaktij tlajtolmej iwan tlakuikal. Tlasomantli okijtoj: ¿Tej tleka melajka asta ijkon otimokuachichilij? Tepaxintsin okilwi: Yon kijtosneki mochiwas tlen tej tikneki, iwan ijkon xitetlapowi. Tlasomantli melajka omoyolpak, oajkotsijtsikuinki, okilwi tepaxintsin: Nimitsajkopantlalia ika moxochimawisotsin, tlasojkamati miek. Iwan okimonapaloltij. Oyaj ichan, okintlapowij tlen okipanok. Miek tonal opanok, iwan ayakmo keman okinmitakej yonkej tekuanimej. Miekej oyajkej ichan tepaxintsin, okitlajtlanilitoj miek tlamantli, iwan nochi omochij, tlen okitlajtlanilijkej okipixkej. Nochtin chanchijkej omotlapowijkej: ¿Tleka amo toaltepetl ma motokayoti Tepaxapa? Noso ijkon okitokayotijkej. Ixtlamachtilistli. Nochtin moneki ma semopalewi ken tepaximej. Amikaj iselti ma sekinkawa. Tla nochtin semopalewis, sepanian tichantiskej kuali. Tla amo, nochtin tietoskej ken tekuanimej. Se ixkiski. Ika moxochimawisotsin, tlasojkamati miek. Gobierno de México. Segundo piso de la Cuarta Transformación.